དེ་རིང་བོད་ཟླ་དྲུག་པའི་ཚེས་15ཡི་དུས་ཚིགས་དང་བསྟུན་བོད་མིའི་བླ་ན་མེད་པའི་དབུ་ཁྲིད་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་སྐུ་བཞུགས་མཛད་ས་ཡི་ལ་དྭགས་ཞི་བའི་ཚལ་ཕོ་བྲང་གི་སྐོར་ལམ་དུ་དད་ལྡན་700ལྷག་གིས་༸གོང་ས་མཆོག་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཕྱིར་དང་། ཞབས་པུས་གང་མགྱོགས་དྲག་སྐྱེད་ཡོང་ཕྱིར་ཞབས་སོར་བརྐྱངས་ཕྱག་གི་ལས་འགུལ་སྤེལ་སོང་། དེ་ཡང་ལ་དྭགས་བརྐྱངས་ཕྱག་ཆོ་འཕྲུལ་ཚོགས་པའི་གོ་སྒྲིག་འོག་དེ་རིང་ཞོགས་པ་ཕྱག་ཚོད་5:30ནས་དབུ་འཛུགས་གནང་བ་དང་། དེའི་ནང་བརྐྱངས་ཕྱག་ཆོ་འཕྲུལ་ཚོགས་པའི་ཚོགས་མི་27གཙོས་སློབ་ཕྲུག་མི་ཉུང་བ་ཞིག་དང་། གཞན་ཡང་ལ་དྭགས་མི་མང་གཙོས་ཁྱོན་དད་ལྡན་པ་700ལྷག་ཙམ་ནས་མཉམ་ཞུགས་གནང་སོང་། སེམས་ཅན་ སངས་རྒྱས་རིན་པོ་ཆེ་སྐྱབས་སུ་མཆི། ཨོཾ། པདྨེ་ཧཱུྃ། འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས། གངས་རི་ར་བས་བསྐོར་བའི་ཞིང་ཁམས་འདིར། ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བའི་གནས། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཡི་ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག། ཇུ་ལེ། དེ་ནས་བོ་ཡིས་ཨོབ་ཏི་བད་ལ་དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཏང་ཞི་བའི་ཚལ་ལི་ཀ་ཕོ་བྲང་ཀ་དེ་རིང་ཆ་ཨ་ལ་ལེ་དྲུག་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་15འི་ ལ་དྭགས་བརྐྱངས་ཕྱག་ཆོ་འཕྲུལ་ཚོགས་པའི་སློབ་དཔོན་གྱིས་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཡང་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་དྭགས་ཞི་བའི་ཚལ་དུ་ཐེངས་26 27ཙམ་དངོས་སུ་ཆིབས་བསྒྱུར་མཛད་དེ་གནས་འདི་བྱིན་རླབས་ཅན་ཞིག་ཆགས་ཡོད་པ་དང་། ང་ཚོ་བརྐྱངས་ཕྱག་ཚོགས་པའི་ངོས་ནས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཡི་ཕོ་བྲང་གི་གླིང་སྐོར་དུ་བརྐྱངས་ཕྱག་འཚལ་རྒྱུ་ཡི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ནི་ཧ་ཅང་སྐབས་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་པ་ཚོར་གྱི་ཡོད་ཅེས་གསུངས་སོང་། ད་ལོ་དེ་ནི་ང་ཞ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་སྐུ་མདུན་ནི་ཀ་ཞབས་ཆགས་སི་སྐབས་དེ་ནི་ང་ཞ་ཨ་ལ་ལེ་ཁོང་ཕོ་བྲང་ང་དེ་ནི་ང་ཞ་དེ་ནི་ང་དཀྱིལ་འཁོར་ཨ་ཅི་ལོ་ཨི་ཟ་ཅི་ཆོས་ཚོགས་དཀྱིལ་འཁོར་ལ་ཕེབས་ཏེ་སྐོར་ར་སྐོར་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཐོབ་པ་ལེ། ད་སྐོར་ར་བང་དེ་རིང་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་སྐུ་མདུན་ནི་ལ་དྭགས་ལ་ཡང་ན་ཡང་ཕེབས་ཏེ་དེ་ན་བཀའ་སློབ་པོ་གསུང་ང་མཛད་དོ་ཨ་ཀི་ང་ཏང་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་ཅེས་ཨ་ལ་ལེ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས་གཙོ་བོ་ཆོས་ཤིག་ཅི་ཅོ་ནང་ངེ་ཞེ་སེམས་པ་རང་བཟང་པོ་ཅོ་ནོག་ལེ། ཅའི་ཕྱག་ཕུལ་ཡ་ཅི་ཞིག་ང་ཏང་ཆོས་ཤིག་སྡོམ་པ་ཞིག་ནེ་ན་ནང་མདོར་དོ་ཅིག་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་སྐུ་མདུན་ནི་ཏེ་བཀའ་སློབ་པོ་སལ་དུག་ཀི་ངེ་རང་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོས་ཏེ་གཞན་ཕན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྐྱེ་ཅེས་ཟ་ལ་ལེ། སེམས་པ་དུལ་བ་ཞུ་ནང་དེ་ནི་མདང་ཁོ་ནི་སྟོང་ཨང་ཤུལ་དུ་བ་སེམས་པ་དུལ་ཅེས་པོ་རང་ཁག་ཅན་ཡིན་འཇོར་བ། དེ་ནི་བདེན་པ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཨི་ཟ་ཅི་བརྐྱངས་ཕྱག་ག་ཕེབས་སྐན་གུན་ནི་བདེན་པ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཨ་ལ་ལེ་ང་ཏང་མ་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཞུ་ནང་རང་གཅིག་པོ་མན་པ། དེ་ནས་འི་འཇིག་རྟེན་ཡོད་མཁན་ནི་དབུགས་ཅན་སེམས་ཅན་ཚང་མ་རང་ང་ཕ་མ་མ་གྱུར་མཁན་ཅིག་མེད། དེ་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་བཅུག་ག་ལ་བདེ་བ་ཐོབ་ཅེས་ལ་དེ་རིང་ང་ཏང་ངི་ལུས་སི་སྒོ་ནས་ཕྱག་ས་ག་ལ་མཛད་ད་ནོག། ལུས་པོ་སར་བརྒྱབ་སྟེ་དེ་ནས་ངག་གི་སྒོ་ནས་དེ་ནས་ང་ཏང་མ་ནམ་གཞི་སྐོར་རུང་སྒྲ་དག་གསལ་པོ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་གསུང་ཡིན་ནང་ཕྱག་འོ་བརྒྱལ་མཛད་ད་ནོག། གཙོ་བོ་ཡིད་པོ་སེམས་པ་བོ་དེ་ནས་རང་གཅིག་པོ་མན་པ་རང་ངི་སྐྱིད་པོ་མན་པ་སེམས་ཅན་ལ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅེས། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གཉིས་སུ་བྲལ་བའི་བསམ་བློ་ལ་ངེས་པར་གྱུར་ཅིག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ ལ། དེ་ནི་ངའི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་ཚེ་རབས་ནས་ཚེ་རབས་ཁྲི་ཕྲག་ནས་ཁྲི་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་ནས་འབུམ་ཕྲག་ཙམ་ཅིག་དེ་ནི་ང་ཞ་མ་ནི་ཙམ་ཞིག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ང་ཏང་པད་དེ་ཟུག་གི་སངས་རྒྱས་ནི་ཆོས་ནང་ཚེ་རབས་ནང་ཚེ་རབས་ཕྲད་ཅེས་སི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་ཡིན་ ལེ། ལ་དྭགས་པ་ཚང་མ་འི་ཀ་མ་སོ་དེ་བསོད་ནམས་ཅན་ཞུན་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་རྩ་བའི་བླ་མ་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་དངོས་སུ་འི་ཀ་མཇལ་ལེ་ཡོད་ཅེས་པེ་ཞག་སེ་ང་ཞ་ཨི་ཟ་ཅི་ཆོས་གྲོགས་དེ་ནི་བརྐྱངས་ཕྱག་ག་ཕེབས་སོང་ནོག་ལེ། ཀ་ང་ཞ་འི་ཀ་བརྐྱངས་ཕྱག་སྐོར་རེ་ལ་དྭགས་ལ་ཕུལ་མཁན་ཚོགས་ཚོར་ར་མི་ནག་གནས་ཆེན་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་སྐྱོད་དེ་གནས་ཆེན་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་སླེབས་མཁན་ཚོགས་མི་ནི་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མས་མོལ་དུག་ལེ། འི་ཙམ་གནས་ཆེན་རྡོ་རྗེ་གདན་ཁུ་རི་ཀ་ཕུལ་མཁན་ཚོགས་རག་ང་ཏང་བླ་མ་དངོས་སུ་འི་ཀ་ཕེབས་སུ་ཡོད་དེ་མ་སེམས་པ་ཚང་མ་བདེན་པ་ན་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པོ་རག་ལེ། དེ་རིང་ངི་དེ་ནི་ང་ཞ་བརྐྱངས་ཕྱག་པོ་དམིགས་ས་ལེ། དེ་ནི་ཁོང་བཞུགས་བཞུགས་པོ་དེ་ནི་ཁོང་ནི་ཡ་ལ་ལེ། His Holiness long life དང་ཨ་ལ་ལེ། མ་ལབ་ swift recovery of his ཁོང་ནི་ knee surgery བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ལ་ལེ། དེ་ནི་ཁོང་ནི་ སྤྱིར་ང་ཚོ་ལོ་གང་པོ་ཡི་ཚེས་8དང་15གནམ་གང་བཅས་ལ་བརྐྱངས་ཕྱག་ཕུལ་གྱི་ཡོད་ལ། དྲུག་པའི་ཚེས་4དང་དགུ་པའི་22། བཞི་པའི་15། དང་པོའི་ནང་ཟླ་གཅིག་གང་པོར་བརྐྱངས་ཕྱག་ཕུལ་གྱི་ཡོད། དེ་རིང་བརྐྱངས་ཕྱག་ཆོ་འཕྲུལ་ཚོགས་པ་ཡར་རྒྱས་དང་མཉམ་ཞུགས་གནང་མཁན་མང་པོ་ཡོད་པ་ནི་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཡི་བཀའ་དྲིན་ཡིན། སྐུ་མདུན་ནི་དེ་ནི་ང་ཏང་འི་ཟུག་གི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་ཡི་བརྐྱངས་ཕྱག་པོ་གྲ་སྒྲིག་མཛད་པིན་ཨ་ལ་ལེ། གཞི་རྩའི་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་ཕྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་ཚེས་8ཉིན་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་ས་ལྡི་ལིར་ཞབས་པུས་སྨན་བཅོས་མཛད་རྗེས། སྐུའི་ལྷོད་བཞུགས་ལས་ལ་དྭགས་ཀྱི་རྒྱལ་ས་གླེར་ཕྱི་ཚེས་28ཉིན་ཞབས་སོར་འཁོད་དེ་ད་ཆ་ཟླ་བ་གཅིག་ཧྲིལ་པོ་འཁོར་གྱི་ཡོད་པ་རེད།